Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс но ӝытонмы, студиын Александр Бикузин. Кутскомы валтӥсез бордысен. Тросгес саклык висъяно висёнъёсты алонлы. Таӵе вазиськонэн потӥз тазалыкез утёнъя Россиысь министерство. Удмуртиын та ӧрын уже куто туала амалъёсты. Туэ эшшо одӥг удмурт класслы ӧжытгес луиз. Юкаменскын ӧз быгатэ люканы анай кылзэс дышетыны мылкыд карись пиналъёсты. Мугзэ тодӥзы журналистъёсмы. Якшур-Бӧдья ёросысь спортсменъёс элькун гурт тол шудонъёслы дасясько. Бадӟым осконзы куасэн бызьылон но ыбылӥськон амалъёслы. Кыкназы азьысь 26 ар. Элькунысь вылӥ суд усыкмытӥсь сурет, амфетамин лэсьтӥсьёслэн ужзыя сыӵе приговор пуктӥз. Пуктэт катъя уг на быдэсъяськы. Наркотик лэсьтӥсьёслэн вань на 10 нуналзы чаклам кыл кутэтъя Россия Федерацилэн вылӥ судаз вазиськыны. Ижкарын улӥсьёс Константин Мухин но Марат Шаймухаметов 2013-тӥ арлэн пумаз наркотик лэсьтыны кутскиллям. Соосты полицейскойёсын ӝегатон дорозь килограммлэсь уно синтетической суретъёс дасяллям. Со миллион пала доза лыдъяське. Кат тӥясьёс Ижын гажано адямиос чотын вал ке но, огез ИжГТУ-ын дышетӥсь, мукетыз администрациысь ӧнерчи, дано инлыксы кыл кутонлэсь пегӟыны ӧз юртты. 30 аресъем воргоронъёсты огзэ тямыс, мукетсэ 18 арлы пуктон сярысь приговор кутэмын, но катъя со али уг на быдэсъяськы. Чаклаське выльысь шараямын пӧечи коньдон. Таяз радэ Воткинскын. Та карысь банке 5000 манетъем купюра вуттэмын вал автозаправкаысь. Та учыръя уголовной уж ӝутэмын. Катэз тӥям мурт миллион манетозь штраф тыроно луоз но тямыс арозь пытсэтэ сюрыны быгатоз. Соин ӵош кун пуш ужъёсъя министерство сак луыны куре. Пӧечи коньдон кияды сюриз ке, соку ик ивортоно полицейскойёслы 02 номеръя стационар телефонысь, 022 номеръя мобильнойысь. Тулыс палэ но южтолэзе эмъюмъёслы дунъёс ог 10 процентлы будыны быгатозы. Та дырлы аптекаосын азьвыл басьтэм запассы вань на, солы луыса дунъёс трослы ӧз йылэ. Нош кунгож сьӧрысь компаниос эмъюмъёсты будэтэм дунын вузаны кутскизы, со шӧдӥськоз дорамы но. Соин ӵош кун аптекаосын дунъёс шӧдскымон будэмын ӧвӧл. Кун 19 сюрс пумо эмъюмъёслэсь дунъёссэс нимысьтыз эскерыса возе, пусъё тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Ваньмыз соос улонэз утись эмпрепаратъёс пӧлы пыро. Выль список кутэмын луоз южтолэзьысен, отчы ватсаса сюрс но ӝыны эмъюм пыртозы на. Туэ вузано препаратъёсъя аукционъёс ортчемын кылем арын, озьы бере эмъюмъёс вуж дунъёсын басьтэмын ай. Та дырлы складъёс 409 миллион манет тыр эмпрепаратъёсын тырмытэмын, веразы министерствоын. Озьы бере кун аптекаосын дунъёс будыны кулэ ӧвӧл. Кутскем ар тазалыкез утёнъя Россиысь министерствоын сюлэм висёнъёсын нюръяськонъя арен ялэмын. Юнме ӧвӧл, улонысь кошкон учыръёс пӧлысь ӝынызлэсь тросэз чапак та чиръёсын герӟаськемын. Саклык висъяны чакламын соосты алон ужъёслы. Удмуртиын таӵе амалэн кемалась тыршо, уже куто туала технологиосты. Тазалыкез утён сярысь лекциосты кылзыны вуо эмъяськисьёс но, врачъёс но, огшоры адямиос но. Котькудӥз шугъяськытӥсь юанъёсызлы валэктон басьтыны быгатэ. Табере лекциосты кылзыны луонлыксы вань шаерын мукет улӥсьёслэн но. Со телемедициная центрын онлайн амалъя ортче. Озьы та дырлы Ижкар борды йӧтӥськиз ни Глазов, Сарапул, Кез но Камбарка. Со азинлыко вамыш, уго кыдёкысь ёросъёсын улӥсьёслы Ижкаре лекция кылзыны лыктыны дуно усёз. Татын ик кенешонъёс ортчо эмчиос куспын но. Озьы дырыз дыръя визь-кенеш сётэм юрттэ секыт висёнъёсты эмъяны, улонъёсты утьыны. Та дырлы элькун телемедициная 40 центръёс кылдытэмын. Матысь дыре лыдпус будоз. Центр кылдоз Вавожын, профилактикая центрын но син висёнъёсты эмъянъя клиникаын. Кунгож сьӧрысь вуэм адямиос дорамы улыны но ужаны малпало ке, соослы ЕГЭ сётоно луоз. Мигрантъёслэсь тодон-валанзэс эскерозы ӟуч кылъя, Россилэн историезъя но катъёсызъя. Кунгож сьӧрысь дорамы вуэмъёс ЕГЭ сётозы Удмурт кун университетын. Та дырлы татчы сюлэсь ятыр мигрантъёс вазиськизы ни. Соос черодэ пуктэмын но экзаменъёслы дасяськыны келямын. Эскеронъёсъя валэктонъёс нимысьтыз сайтын люкамын. Отын ик дасяськыны но луэ. Нош юанъёс кылдо ке, вазиськыны луоно вузэ но. Нырысетӥ экзамен ортчытыны чакламын тулыс палэ. Улоз-а удмурт кыл, быръё анай-атайёс. Туннэлы тросаз ёросъёсысь школаосын анай кылэз дышетон кулэсме мумы-бубыослэн пумитъяськеменызы. Юкаменск черкогуртысь школаын туэ удмурт класс ӧз люкаськы. Югдурез тупатыны ёрос кивалтӥсьёс дась, дышетӥсьёсын но шугъяськонъёс ӧвӧл. Анай-атайёслэсь мылкыдзэс гинэ витё. Удмурт кылэз Юкаменскын укмыс классозь дышето вал, али со но ӧвӧл ни. Анай кылын вераськись пиналъёсты дышетсконын но, урамын но кылыны уг луы. Нылпи тодэ ке но удмурт кылэз, сое дораз гинэ кутэ. Гуртын вераськиськом удмурт кылын. Подругаосы серекъяло, мон озьы вераськисько шуыса. Соослы юн интересно потэ. Соос уг вала, а мон валасько. Соин ик соос серекъяло. Серем пе кылды тӥляд. Туэ школае мынӥсь пиналъёслэн анай-атайёсынызы кенешон ортчоз. Отын ик ужпум ӝутӥськоз, кулэ-а дышетыны удмурт кылэз. Соглаш луизы ке но, зэмос урок чотын со уз луы. Анай кылэн тодматскон ортчоз ӟучомем нылпиослы чаклам книгаосъя. Со ведь урок выллем уз лу, со луоз именно быръемъя, анай-атайёслэн быръемзыя. Внеурочная деятельность, со школа дэмла, а анай-атайёс быръё яке уг быръё. Но та учырын анай-атайёсты валаны но луэ, быръыны луонлык сокем паськыт ӧвӧл. Предмет кадь дышетыны солэсь кышкало, малы ке шуоно, удмурт кылэз ке дышето, ӧжытгес математикая урокъёс кылё, ӟуч кылъя урокъёс ӧжытгес кылё, а ваньмыз тодо, та предметъёсъя единой госэкзамен кулэ сётыны, и соин ик анай-атайёс кышкало, удмурт кылэ часъёсты ке, урокъёсты ке басьтозы, пиналъёссы уродгес сдатьтозы шуыса. Дышетонлы дурбасьто ёрос кивалтӥсьёс но. Бадӟым саклык висъяло литературной кыллы. Нылпиос палэнэ потыса но удмурт кылын вераськыны мед быгатозы. В детском саду имеем уже в одном группу, где занимаются удмуртским языком. Следующее направление, которое, считаю, нужно развивать, это детский дом творчества. Наряду с преподаванием вот там 4-5-летним детишкам английского языка нужно преподавать удмуртский язык. Ну и в школах, я считаю, это обязательно нужно в каждой школе иметь класс удмуртского языка. Ӝутэм ужпумлы йылпумъянъёс тулыс лэсьтозы. Анай-атайёс дурбасьтӥзы ке, соглаш луизы ке дышетыны нылпиоссэс удмурт кыллы, 1-тӥ куарусёнысен нырысетӥ классын анай кылын занятиос кутскозы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧскалык политикая министерство вакчи видеороликъёсъя кык конкурсъёс ялэ. «Язык — душа народа» нимам вожвылъяськонэ пыриськыны ӧтё нылпиосты, нош егитъёслы, мар со сыӵе эшъяськон темая роликъёс дасяны ӵектозы. Вормисьёс кузьымъёсын пусъемын луозы, конкурс улсын дышетон но чакламын. Пиналъёс но егитъёс операторлэн, режиссёрлэн, монтажёрлэн уженызы мургес тодматскыны быгатозы. Пётр Чайковскийлэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёс кутскизы шуыны луоз. Шаерысь крезьгурчиос пыриськыны малпасько культурая министерствоен ялэм «Посвящение Чайковскому» нимам вожвылъяськонэ. Соос пӧлын Юрий Толкач, Александр Корепанов, Евгения Копысова, Илья Петухов, Татьяна Лекомцева. Чайковскийлы сӥзьыса, кулэ гожтыны пӧртэм произведениос ньыль пӧртэм жанръёсын: симфония оркестрлы, яке хорлы, яке кыӵе ке инструментъёслы, яке ансамбльёслы, например, квартет, струнный квартетлы, яке кырӟасьёслы. И со пӧртэм жанръёслэн самой тужгес но ӟеч произведениос, вормисе пӧртэм произведениос чузъяськоз концертын. Ижкарысь таланто пиналъёс но соослы тодон-валан сётӥсь учреждениос пӧлын вожвылъяськон ялэмын. Вормисьёс грант басьтозы. Та нуналъёсысен кутскыса, 1-тӥ южтолэзёзь куронъёс, заявлениос кутӥсько. Грантъёс басьтыны луонлыксы вань 7-ысен 17 аресозь пиналъёслэн. Курон одӥг: кар, элькун, огъя Россия но дунне вожвылъяськонъёсын вормонъёс. Ортчем арын коньдонэн премиос басьтӥзы 77 дышетскисьёс но 40 коллективъёс. Ижкарысь дышетскисьёс гурезь вылысь куасэн нискылан амалъя Россилэсь кубоксэ басьтӥзы. Пусйыны кулэ, пиналъёс ӧлексыос, соос уг кыло. Но та дырлы соос Россилэн сборной командаяз пыро. Али соос «Сурдолимпи» тол шудонъёслы дасясько, туэ соос Ханты-Мансийскын ортчозы. Вераны кулэ, туэ пиналъёс гурезь вылысь куасэн нискылан спорт амалъя Россилэсь кубоксэ ньылетӥзэ басьтӥзы ни. Ӵошатсконъёс Эльбрусын ортчизы. Нош Якшур-Бӧдья ёросысь спортсменъёс элькун гурт тол шудонъёслы дасясько. Соос толэзь ортчыса ини Юкаменск черкогуртын усьтӥськозы. Якшур-бӧдьяослэн бадӟым осконзы куасэн бызьылон но ыбылӥськон амалъёслы. Ньылетӥ арзэ ини Пономарёвъёслэн семьязы элькун гурт шудонъёсы пыриське. Ваньзы ик куасэн бызьыло. Нуналаз 5-10 иськем ортчо. Юкаменскын радъяськись шудонъёслы соос дасесь. Али выль спорт амалэз эскеро. Туэ гурт шудонъёсын семьяос нырысьсэ туж аспӧртэм эстафетае пыриськозы. Отын хоккеен шудыны, вуэн ведраосты нуллыны, салазкиен нискыланы кулэ луоз. Дома у себя в обычных условиях пробуем, как бы так, дома. Что получится, посмотрим на сельских играх. В прошлом году мы чуть-чуть не наскочили на медаль, четвёртое место, остановились в этом пределе. Хочется, конечно, выступить лучше. Котькуд нунал быгатонлыкъёссэ волятэ Николай Замыров но. Ӵукна тире ветлэ, собере куасэн бызьылэ. Вера, умой ыбылӥськиз ке, шудонъёсын одно ик вормисьёс пӧлы пыроз. Вераны кулэ, туэ воргоронлы 67 арес тырмиз. Дораз тэк уг пукы. Ачиз но спортэн выре. Спортэз яратон мылкыд пиналъёслы но пыӵатэ. Николай Замыров школаын дышетӥсь луыса тырше. Сельской играос туж бадӟым ӵошатсконъёс. И мынам отчы туж шедеме потэ каждый ар. И туж зол дасяськеме но потэ, пересьмем уг на ай пот. Соин ик мон спорт удысын вырисько, квасэн но вырисько, ыбылӥськиськом но, турникъёсын но выриськомы. Якшур-Бӧдья ёросысь спортсменъёс гурт шудонъёслы рос-прос дасясько ини. Нуналлы быдэ тренировкаосы ветло. Быгатонлыкъёссэс, кужымзэс эскерыны гуртоос 27-тӥ тулыспалэ быгатозы ини. Ӵапак соку Юкаменскын 19-тӥез гурт шудонъёс усьтӥськозы. Надежда Николаева, Марина Азябина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуись кӧснуналэ шахматъёсын шудонъя калык куспо турнир радъямын луоз. Сое сӥзёзы йӧскалык политикая азьвыл министрез Владимир Завалинэз буре ваёнлы. Шахматын шудон, футболын кужымез эскерон сямен ик, шаерамы нырысьсэ уг ортчы. Вожвылъяськонъёслэн кичӧлтӥсьсы ӵемысь армян диаспора луэ. Нош шахматын шудонъя ӵошатсконэ ӧтемын Башкириысь, Мордовиысь, Чувашиысь, Татарстанысь, Пермь шаерысь, Самара, Саратов но Свердловск улосъёсысь диаспораос. Ӵуказе нуналысен 26-тӥ толшорозь шаерамы ӟырт кезьытъёс вуозы. Нуназе температура 24 градусозь, уйёсы 32-34 градусозь лэзиськоз. Та сярысь ивортэ Удмурт гидрометцентр. Соин валче МЧС-ын ужасьёс калыклы вазисько кезьытъёслэсь утиськыны куронэн. Таӵе куазь дыръя эсэпсэ валаса дӥсяськоно, кузь сюрес вылэ потонлэсь возиськыны кулэ. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Пумиськытозь.